Bodach nan serviettes. 'S ann sna Hearadh a thachair seo, dìreach bho chionn ghoirid. Tha e coltach gun robh dìnnear, diathad nam pensioners sna Hearadh, cha chreid mi nach ann air an Tairbeart a bha. Agus a h-uile bodach is cailleach às na Hearadh a Tuath agus sìos chun an t-Òib, fhuair iad fiathachadh a dhol ann. Agus bha bòrd mòr fada anns an taigh-òsta, dè chanas iad ris a-nis, Hebridean Motel, cha chreid mi. Air an t-sràid air an Tairbeart. Co-dhiù, b' e sin an diathad. Thòisich iad le, tha mi a' smaointinn gur e mango dip a bh' ann, agus còmhla ris fhuair iad uile glainne bheag sherry. Às dèidh sin bha sùp aca, às dèidh sin bha iasg aca, is còmhla ris an iasg bha botal mòr Prosecco eadar dithis, agus an uair sin bha feòil na bà ann, steak, agus còmhla ris an fheòil fhuair a h-uile duine, cha mhòr, botal fìon dearg na Spàinnte. Agus tha mi a' smaointinn gur e crêpes a bh' againn aig an deireadh, agus fhuair iad uile liqueur, Disaronno, còmhla ris na crêpes. So, mar a bhiodh fhios agad, bha a h-uile duine riamh, cailleachan is bodaich, bha iad air an rolaigeadh gu math. Agus bha aon bhodach, cha chreid mi nach ann à Cliùdhar a bha, bha esan, bha smoideag bheag laghach airsan, airsan. Co-dhiù, dh'èirich am boireannach a bha ga ruith, agus thuirt i, "Well, tha sibh dì-beathte, tha mi an dòchas gun do chòrd am biadh riut, 's e am menu a b' fheàrr air a smaointicheamaid a fhuair sibh, còmhla ri deoch làidir cuideachd." "Ò, 's e, gu dearbh," ars am bodach. "Ach dhìochuimhnich sinn aon rud," ars am boireannach. "Dè bha siud?" dh'èigh am bodach. "Tha, cha do chuir sinn serviettes a-mach idir." "Dè na serviettes?" "Sin a tha mi ag ràdh ribh, gabhaibh mo leisgeul, a chlann, cha do chuir sinn na serviettes a-mach còmhla ris a' bhiadh." Agus thuirt am bodach, "Thoir a-nuas sa bhad iad, agus ithidh sinn an-dràsta fhèin iad."